Matfey, 22-nci bölüm. İisus enidän lafedip, onnara örneklärlän söledi: Gök padişahlıı benzeer bir padişaha, angısı yaptı düün kendi ooluna. Yolladı çıraklarını, çaarılmışları düünä teklif etsinnär. Ama onnar istämedilär gelmää. Sora enidän yolladı başka çıraklarını, deyip: Söleyin çaarılmışlara: sofra hazır, kurulu. Öküzlerim hem besli hayvannarım kesili. Hepsi hazır, gelin düünä. Ama onnar esaba almadılar. Birisi gitti tarlasını bakmaa, başkası gitti alış-veriş yapmaa, taa başkaları tuttular çırakları, gülmää alıp öldürdülär onnarı. Açan işitti bunu padişah, üfkelendi. Yolladı askerlerini da telef etti bu öldürücüleri, yaktı onnarın kasabalarını. Sora dedi çıraklarına: Düün hazır, ama çaarılmışlar diil yakışık gelmää. Gidin yol çatırıklarına, çaarınız düünä hepsini, kimi bulacınız. Kullar gittilär sokaklara, topladılar hepsini, kimi buldular, iileri hem kötüleri. Düün eri doldu konakçılarlan. Padişah girdi görsün konakçıları, da gördü orada bir adam, ani diildi düün rubasınnan giiyimni. "Ba, dost," dedi ona çorbacı, "nesoy sän düün rubasız burayı giräbildin?" O adam susardı. Ozaman padişah dedi kendi izmetkärlerinä: "Baalayın onun ellerini hem ayaklarını, da atın onu dışankı karannaa. Orada olacek aalamak hem diş gıcırdatması. Zerä çok çaarılmış, ama az seçilmiş." Ozaman fariseylär gidip annaştılar, nesoy tutsunnar İisusu laflan. Yolladılar ona kendi üürenicilerini, İrodun adamnarınnan barabar, desinnär: "Üüredici, biz bileriz, ani dooru adamsın, Allahın yolunu hakına üüredersin. Kimseyä pay tutmêêrsın, zerä adam üzünä bakmêêrsın. Ölä ki, sölä bizä, nesoy sayêrsın, düşer mi ödemää harç Kesara, osa düşmeer mi?" Ama İisus, bileräk onnarın kötü neetlerini, dedi: "Neçin Beni deneersiniz, ikiüzlülär? Gösterin Bana parayı, neylän ödener harç." Onnar getirdilär Ona bir dinar. İisus sordu onnara: "Kimin resimi hem adı yazılı burada?" "Kesarın," cuvap etti onnar. Ozaman İisus dedi: "Verin Kesara ne Kesarın, ama Allaha ne Allahın." Şaştılar bu laflara, da Onu brakıp gittilär. Hep o günü İisusa geldi sadukeylär, angıları deerlär, ani yok dirilmäk, da sordular: "Üüredici, Moisey dedi, eer bir kimsey ölärseydi taa uşaa olmadıynan, onun kardaşı lääzım evlensin bu karıya, da kaldırsın uşak ölmüş kardaşına tamızlık için. Vardı bizdä edi kardaş. İlkinkisi evlendi da öldü. Çünkü yoktu uşaa, kendi karısını braktı kardaşına. Hep ölä oldu ikincisinnän dä, üçüncüsünnän dä, edincisinädän. Hepsindän sora öldü karı da. Dirilmäktä angısının bu edisindän karısı o olacek? Zerä hepsi yaşadı onunnan." İisus cuvap etti onnara: "Yanılêrsınız, zerä bilmeersiniz ne ayoz yazıları, ne dä Allahın kuvedini. Zerä ölülär dirildiynän evlenmeyeceklär, ama olaceklar nicä Allahın angilleri göktä. Ölülerin dirilmesi için okumadınız mı, ne Allah sizä deer? 'Bän Avraamın Allahı, İsaakın Allahı hem İakovun Allahıyım.' Allah diil ölülerin Allahı, ama dirilerin." İnsannar, ani seslärdilär, şaştılar İisusun üüretmesinä. Fariseylär, açan işittilär, ani İisus susturdu sadukeyleri, toplandılar bir erä. Onnardan bir zakon üüredicisi, İisusu denesin deyni, koydu Ona bölä bir soruş: "Üüredici, angı sımarlamak en büük zakonda?" İisus cuvap etti: "Seväsin Saabi Allahını bütün üreennän, bütün canınnan hem bütün aklınnan. Budur ilk hem en büük sımarlamak. İkincisi buna benzeer: seväsin yakın olanını nicä kendini. Bu iki sımarlamakta tutunêr bütün zakon hem proroklar." Açan topluydular fariseylär bir erdä, İisus sordu onnara: "Ne düşünersiniz siz Hristos için? Kimin oolu o?" "Davidin," cuvap etti onnar. İisus deer onnara: "Öleysä neçin David, Allahın Duhundan kullanılmış, adlêêr onu çorbacı, deyip: Saabi dedi benim çorbacıma: 'Otur saa tarafımda, bän koyunca senin duşmannarını ayakların altına.' Çünkü David adlêêr onu çorbacı. Nesoy o olabilir Davidin oolu?" Kimsey cuvap edämedi ona bir dä laf. O gündän sora artık kimsey kıyışmadı bişey sorsun ona.